Oaralap en atail iren kaweid en rahnwet e mahsanih: Koht kin ketin karonge kapakap. Koht kin ketin karonge kapakap. Atail iren wadawad atail pahn kihsang nan pwuken Luk, nan pwuken Madiu, irelaud 6 oh iretikitik 8. Madiu 6, iretikitik 8, me koasoia: Kumwail dehr alasang irail, pwe Koht iei Samamwail, oh e ketin mwahngih dahme konehng kumwail, mwohn amwail saikinte kin peki mehkot. E ketin mwahngih dahme konehng kumwail, de e mwahngiher dahme kitail anahne, mwohn atail saikinte peki reh. Nan mahsen en Koht de nan Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me atail anahn akan Koht ketin karongehier, ihte me kitail anahne wia, kitail en kohdo oh peki reh. Tamataman, ma kitail pahn peki, a kitail pahn tungoale. Eri uhdahn kitail pahn peki sawas rehn Koht pwe en kak ketikihong kitail atail anahn akan. Ma kitail sohte pahn peki rehn Koht mehkot, sohte mehkot e pahn ketikihong kitail. Eri, Koht ketin mwahngiher atail anahn, ihte me kitail anahne wia, kitail anahne wia atail pwukoa en uhd peki reh oh kihong atail anahn akan. Eri mie ire isuh me men kitail en kilang rahnwet me kitail anahne wia ni atail pahn kin kapakap de peki sawas rehn Koht. Keieu, kitail anahne peki ni pwoson. Keieu, uhdahn kitail pahn peki rehn Koht atail anahn akan ni pwoson. Nan Madiu irelaud 21, iretikitik 22 padahkihong kitail, pwe ma mie amwail pwoson, kumwail pahn ale mehkoaros me kumwail pahn kin peki nan amwail kapakap akan. Eri e nda me pwe ma mie atail pwoson, kitail pahn ale mehkoaros, soahng koaros me kitail peki rehn Koht ni atail kin kapakap. Pwoson me pahn kahrehiong atail pahn kak alehki atail anahn akan sang rehn Koht. Kitail kohdo rehn Koht emen me kitail sohte kilang. Ahpw ih me kitail pahn kak kamwakidki kupwuren Koht, atail pwoson. Oh nan pwuken Ipru irelaud 11, iretikitik 1 padahkihong kitail dahkot pwoson. E nda me pwoson iei ih kamehlele mehkan me kitail kin koapworopworki de kasikasik. Kamehlele mehkan me kitail sohte kak kilangki masatail. Eri iei pwoson met. Kitail kamehlele me dahme sohte, Koht pahn ketikihong kitail. Ih wahn pwoson. Pwehki ma kitail pahn kamehlele dahme kitail kilang, aramas kin kalapw koasoia, ma I pahn kilang I pahn kamehlele. Soangen sohte mihmi ni pwoson, pwehki dahme kitail kilang e solahr mihmi ni pwoson, pwe mie kitail kilangki en masatail kat. Ahpw kitail anahne, kitail en wahdo atail anahn akan rehn Koht, peki reh oh kamehlele me rong, oh e pahn ketikihong kitail atail anahn akan. Ahpw uhdahn ni ansou me kitail pahn peki atail anahn rehn Koht, e pahn pil mihmi ni duwen kupwuren Koht ong kitail, nan pwuken James irelaud 5, iretikitik 14 me kasalehiong kitail met. Kitail pahn peki ni duwen kupwuren Koht. Koht pahn, e pahn wia, e pahn mi ni uhdahn duwen kupwuren Koht pwe kitail en kak ale. Pwehki mie pak me atail anahn akan e sohte kin mihmi ni duwen kupwuren Koht, oh kitail pahn pekipeki oh Koht sohte pahn ketikihong kitail, pwehki kitail kin pekipeki dahme pahn mwahuwong kitail kelehpw. Eri iei duwen pwoson met. Kitail kohdo rehn Koht, peki ni pwoson, oh kitail kamehlele me dahme kitail peki oh kitail pahn ale. Duwehte kitail kin wie pekipeki kamwahulahn atail soumwahu kan oh kitail kamehlele me kitail pahn mwahula. Pwehki kitail kamehlele Koht oh kitail kamehlele ahn mahsen en Koht ong kitail, me kitail iangehr ih oh mwahula, me lipwe kan kamwahwih kitail. Kitail kamehlele me atail anahn en sent kan me sohte itar akan, pein Kauno pahn ketin kaitarala. Kitail kamehlele me soahng kan koaros, kapakap ieu me kitail rong nan testimony me wiawi rahnteio, kitail peki ni pwoson, oh mwahnakapw meno pil lelleilahr nan wehin Pilipino, irail ndaiong me sohte soumwahu en mohngiong mie. Pwehki dah? Pwehki kapakap en pwoson me wiawiong anahn wet. Keriau, kitail anahne wahdo soangen anahn akan koaros rehn Kauno. Nan Iohanes irelaud 14, iretikitik 3 padahkihong kitail, oh I pahn kapwaiada soahng koaros me kumwail peki ni edei, pwe lingan en Sahm en sansalkihda sapwellimeo. Eri soahng koaros, Krais ketin mahsanih, I pahn kapwaiada soahng koaros. Dehr medemedewe me mwein anahn pwukat, soangen anahn me I pahn kihong Koht me pid met, e sohte pahn kak ketikihong ie, pwehki kaidehkin mwein mehkot ieu me pahn kamwakid kupwuren Koht, de mwein Koht sohte pahn men karonge. Soh, anahn koaros kitail en wahdohng rehn Koht. Soangen anahn da me mie nan atail mour, wahdohng Koht. Mweidohng Koht en pilada me ni ma pahn sapeng oh sohte pahn sapeng. Kaidehkin kitail me pahn koasoia oh medewe nda mwein Koht sohte pahn sapeng anahn wet pwe sohte pahn. Soh, anahn koaros, Krais ketin mahsanih, soahng koaros e pahn ketin kapwaiong kitail. Soahng koaros, soangen anahn akan koaros, eri soangen anahn da me mie rahnwet nan ehuehu mour, wahdohng Kauno. Soahng da me kitail sohte kak ong me kitail men pitsang ehr kan, soahng kan me kitail anahne sohte lipilipil soumwahu de, sohte lipilipil wahdohng Kauno atail anahn akan, oh kihda lahng ih. Kesiluh, kitail ahneki mahk duwehte Koht ah ketin mahkohng kitailehr. Nan pwuken Mark, de pwuken Markus, irelaud 11, iretikitik 25 lel 26, eri ni amwail pahn kin uhda oh kapakap, kumwail mahkikihong sapwung koaros me aramas emen wiahiong kumwail, pwe Samamwail me ketiket nanleng en pil ketin mahkikihong kumwail dipamwail akan. Pwe ma kumwail sohte pahn mahkohng mehteikan, Samamwail me ketiket nanleng sohte pahn pil mahkikihong kumwail dipamwail akan. Eri, ma kilang ihs me Kauno ketin mahmahsanihong met, iei ih kitail souleng. Kitail me udoudkidahr ntah mwakelekel. Kitail me ipwsapahl ehr oh ipwsapahlkier Ngehn Sarawi, iei ih kitail me mahmahsanihong. Ni ansou me kitail pahn kohdo peki rehn Koht atail anahn, mie me kitail kansensuwedihla de mie me kansensuwedi kitail ah me kitail men kolokol nan atail mohngiong sohte men mahk. Ni atail pahn ahneki soangen mohngiong en sohte mahk duwehte me dehr medewe me mie mehkot kitail pahn peki rehn Koht, e pahn ketikihong kitail. Kosonned en Koht me keieu kupwurki kitail en wia, kitail en aluhki sapwellime limpoak, de aluhki limpoak, alialuhki limpoak. Ma kitail sohte pahn aluhki limpoak en Koht, sohte mahk pahn mi nan mohngiong en emenemen kitail. Eri, mahk e wia mehkot kesempwal ehu rehn Koht, pwehki kaidehn kitail me ahneki mahk, Koht me ketin sapwellimanikihong kitail mahk. Ih me kahrehda ni atail wia aramas ekei me dipan, e ketido komatkin kitailla. Iei ih mahk en Koht me sansalong kitail pohn lohpwu en Calvary. Eri ni ansou me kitail pahn uhd anahne sapwellimen Koht, kupwuren Koht mwahu ong kitail, ni atail pahn kohdo uhd peki reh atail anahn akan, a mie me kitail sohte men mahkohng, mie mehkot nan atail mohngiong me kitail kolokol, me kitail sohte men kadarohng, mweidohng Koht. Pwe ni ansou me kitail pahn ahneki mohngiong me sohte mahk, a koapworopwor pwe Koht sohte pahn rong atail anahn akan koaros. Oh kilang, keper pen sohte mahk pwehki e ndaier. Ma kitail sohte pahn mahkikihong dipen mehteikan, Koht sohte pahn pil mahkohng kitail. I koasoia ni kapwan me mahmahsanihong souleng, kitail me udoudahr mwakelekel, pwetepwet duwehte snow, pwehki kitail udoudahr ntahn Sises Krais. Eri ma dihp koaros me kitail wiahiong Koht mahs, ni atail kohdo kitail pek mahk reh, oh peki en ketilong wiahla atail Kaun, atail Sounkomour, kousoanla nan mohngiong kitail, dipatail koaros Koht mahkikihong kitail. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kitail uh mwohn Koht oh pwetepwet duwehte snow pwehki ntahn Krais me mwakelekel pwainda sang dihp koaros oh kitail me lengileng mwohn Koht. A ni ansou me kitail pahn uhd sohte men mahkohng riatail kan de aramas me kansensuwedi kitailla, dihp koaros me ntahn Krais dohng kitail sang loale, e pwurodohng kitail. Koht pil ewer tamanda. Ih me koasokoasoia. Eri ni ah pahn pil ehu tamanda dipatail kan, pwehki kitail sohte men uhd mahk, atail anahn akan me kitail pahn kohdo peki reh, e sohte pahn karonge, pahn pak ehu, pwe kitail sohte men mahk. Eri, ih me kitail tamanda mahk pil, e wia pil mehkot ieu me inenen kesempwal ni ansou me kitail pahn peki atail anahn akan rehn Koht. Kitail uhdahn pahn ahneki mahk. I kamehlele ma kitail pil kin wehkasang nan watail kat me rahnwet I pahn aluhki limpoak. Ni menseng kan, ia uwen atail kin kapakap? Ia uwen ahmw kin kapakap? De ansou kan me ke kin kohdo kelepwikidi mwohn Koht oh kapakap, wehkasang nan watail kat me kitail pahn alialuhki limpoak en Koht. Pwe ma kitail pahn nda me kitail pahn aluhki limpoak en Koht, kitail pahn pwurehng mwekid rahno pwon, kitail pahn ahneki pil mahk. Pwehki kitail alialuhki limpoak. Ma kitail sohte kak ahneki mahk, a kitail anahne wehkasang nan watail kat me rahnwet I pahn wia alialuhki limpoak en Koht. Eri ni ansou me mehkot suwed wiawihong kitail, a mahk me kitail pahn tepin ahneki. Sohte wiahiong kitail mehkot. Kitail mahkohng aramas meno. Oh limpoak me pahn kakaunda atail mour ansou koaros. Pwe mahk en kak mihmi ansou koaros. Pwe mahk en Koht en pil kak mihmi pohtail. Pwe ni ansou me kitail pahn wahda atail anahn akan oh peki rehn Koht, e pahn ketin karonge, e pahn ketin ketikihong kitail. Pwe sohte mehkot me pahn kerempwa anahn pwukat en Koht en dehr ketikihong kitail. Pwe sohte mehkot nan atail mour me pahn wia mehn kerempw pwe kitail mahk, kitail alialuhki limpoak. Kapahieun soahng me I men kitail en kilang me pahn kin sewese kitail ansou me kitail pahn kin kapakap de peki sawas rehn Koht. Dehr kapakap pwe aramas en rong uhk. Ahpw kitail en kapakap pwe en uhdahn pwilsang nan atail mohngiong. Dehr, kitail sohte wie kapakap pwe aramas en rong atail kapakap oh nda, "Lahpo, udahn maing kapakap." Koasoi me wiewia ko, kaidehkin mehn kamwanamwan. Ahpw e lella rehn Koht de soh pwehki kitail medemedewe aramas en rong atail wie kapakap oh kepikepinga kitail. Nan Luk irelaud 18, iretikitik 10 lel 14 koasoia, aramas riemen kohdahla en kapakap nan tehnpas sarawio. Emen ira Parisi men, a emen soun rik taksis. Parisio kesihnen ndao wia ah kapakap ni duwe met: Maing Koht, I kaping kalahngankihong komwi ei sohte kin noahrok, ei sohte kin mwersuwed, ei sohte kin kamwahl, ei sohte duwehte aramas teikan. I kaping kalahngankihong komwi ei pil sohte duwehte soun rik taksis menet. I kin kaisihsol pak riau nan wihk ehu, oh I kin meirongki eisek kis ehu sang ni mehkoaros me I ahniki. A soun rik taksiso kesihnen ekis dohla sang e ahpw sohte men saradalahng nanleng, pwe ihte me e wiewia pikipikir nan mwaremware, ndinda, Maing Koht, komw ketin kupwure ie pwe aramas dipan emen ngehi. Sises eri mahsanih, Kumwail en ese pwe ohl menet pwungla rehn Koht ahpw pwurala limwehu, a mehteio soh, pwe me kin akalapalapki pein ih pahn tikitikla, a me kin aktikitiki pein ih pahn lapalapala. I men en sansalong kitail me wasa me Parisi menet wia ah kapakap, wohl ohn aramas ieu pil iang mihmi wasao nan sinakoke ehu. I kamehlele me Parisi menet wiewia ah kapakap pwe koaros en rongorong irail kepikepingahki ih duwen ah mwakelekel. Pwehki ah mour, e kin wia soang pwukat, e kin pwain ah eisek kis ehu de ah tithe, e sohte kin iang mwersuwed, e sohte kin iang pirap, e kin aramas eri wie rongorong ah wiewia kapakap. Dahme Krais ketin mahsanihong kitail? Ni ansou me kitail pahn kohdo wahdo atail anahn akan rehn Koht, kitail en kohla nan atail pere kan, ritingala oh lokehdi pwe e pahn kitailte oh Koht, kaidehkin e pahn kitail oh aramas. Kaidehkin aramas pahn rong atail kapakap oh kepikepingala mour ieu me kitail ahniki oh kepikepingahkin kitail. Pwe kitail men aramas en wie rongorong atail kapakap, ahpw soh, kitail men Koht en ketin karonge atail kapakap. Ih me kahrehda kitail pahn kin kelehpwla wasa me pahn kitailte oh Koht, oh kitail kapakaplahng ih, kitail kihdalahng ih atail anahn akan, a Koht pahn ketin karonge kitail. Kelimau me kitail anahne wia, kitail anahne kapakap ni mwaren Krais. Ansou koaros atail anahn akan me kitail pahn kihdalahng rehn Koht, pil nan Ioanes 14:14 koasoiaiong kitail, Ma kumwail pahn peki rehi mehkot ni edei, I pahn kin kapwaiada. I uhdahn pahn kapwaiada. Ma kumwail pahn peki rehi mehkot ni edei, I uhdahn pahn kapwaiada. Kaidehkin ni eden emen aramas tohrohr, de ni emen Koht tohrohr, de ni eden emen soahng tohrohr, ahpw ni mwaren Krais. Pwe kumwail esehda, Krais mwahr wet e lapasangahd koaros nanleng, nan sampah, oh pil pahn sampah. Mwahr wet me Koht ketikihong kitail koaros me udoudkidahr ntahn Krais, manaman en kitail en doadoahngki mwaren Kaun Sises Krais. Ih mwahr wet me kitail pahn kohkihdo ansou koaros oh peki rehn Koht atail anahn akan. Ni ansou me kitail pahn doadoahngki ni mwaren Kaun Sises Krais, me I peki nanleng pwon utung. Ansou koaros me kitail doadoahngki mwaren Krais, nanleng pwon utung. Pwehki mwahr wet Kaun Sises Krais me kahrehda. Kahrehda ansou koaros ni eden Krais, ansou koaros ni mwaren Krais kitail pahn kin peki oh kapwaiada. Ihte pil mwahr wet me Sehdan oh nah ngehn saut akan koaros pil masak. Ih me kahrehda ni atail kohla wia doadoahk en kausehsang ngehn saut akan nan paliwar en aramas akan me eni kan tiadahr powe. Kitail sohte kohkohla ni atail, ni ansou me kitail kohkohla ni mwaren Krais, pwil pehtail kan pohn soumwahu kan, oh nda ni mwaren Kaun Sises Krais, I kausuhk pedoi, e uhdahn pahn peikiong, e uhdahn pahn dukiong, pwehki iei ih mwahr wet Krais, me kaluhsier Sehdan oh nah kan koaros ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. Sohte ehu ahd me lapasang mwaren Krais. Mwo kitail pahn kilang mie aramas me kin nda, hei, ke dehr lokaia laud, ke dehr mwamwahlki Sehdan, pwehki e inenen kehlail sang uhk, me inenen pwung. Ahpw ni atail doadoahngki mwaren Krais, Sehdan tikitikla duwehte kisin kahn tikitik men. Pwehki mwaren Krais me kitail doadoahngki. Sehdan ih mwahr me keieu masak, iei mwaren Kaun Sises Krais. Pwehki Krais tiakidiengehr moangen Sehdan ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro, oh ih me kitail wie alialuhki, mwahr wet Kaun Sises Krais. Ih me ieiang kitail ansou koaros. Kahrehda ni atail pahn kin peki sawas rehn Koht oh doadoahngki mwahr wet, Koht kin ketin karonge. Oh Koht pahn ketikihong kitail atail anahn akan. Ma kitail pahn doadoahngki mwaren Kaun Sises Krais, pein ih ketin inouki, ih uhdahn pahn kapwaiada. Ma iei ih duwen kupwuren Koht, atail anahn akan me kitail peki ni mwaren Krais, e ketin inoukihong kitail me e uhdahn pahn kapwaiada. Kawenou en soahng me I men kitail en pil kilang, me pahn pil kin inenen sewese kitail laud ni ansou me kitail kin peki sawas rehn Koht. Kitail anahne kitail en kanekid oh kapwaiong kitail mahsen en Koht ansou koaros. Kitail anahne wia mehkei me ansou koaros mahsen en Koht kin pweipweida nan atail mour. Nan pwuken Iohanes irelaud 15, iretikitik 7 padahkihong kitail, ma kumwail kin poadidiong ie oh ei padahk kan kin poadidiong kumwail, eri kumwail pahn peki mehkot me kumwail anahne, e ahpw pahn pweiong kumwail. Mwekilang, kesempwal en mahsen en Koht en pweida nan atail mour ansou koaros. Kitail sohte kak kitail en kohkohseli, kitail iang lokolokaiah suwed seli de wiewia seli soahng kan me kaidehkin kupwuren Koht, me kaidehkin kupwuren Koht ong kitail, a kitail ahpw pahn kasik me kitail pahn peki sawas rehn Koht oh ih ketikihong kitail. Pwekida? Pwehki kitail sohte kin kapwaiong kitail mahsen en Koht. Pein Krais me mahsanihong kitail nan Iohanes 15, iretikitik 7, me mahsanihong kitail ma kumwail pahn kin poadidiong ie, ma kumwail pahn kin poadidiong ie oh ei padahk kan pahn kin poadidiong kumwail, ma kitail pahn mweidohng mahsen en Koht ansou koaros en wia mehn kahluwepen atail mour, en wia serepen nehtail ansou koaros, kitail poadipoadidiong Krais, sapwellime mahsen pweipweida rehtail ansou koaros, a pein ih inoukihong kitail me kitail pahn peki reh, mehkot e pahn kapwaiong kitail. Pwekida? Pwehki kupwure pweipweida rehtail ansou koaros. E solahr pahn weksang kitail pahpa nohno kan, ma insenatail kan, nehtail seri kan sohte kin men kapwaiada, a re pahn kin peki rehtail, kitail sohte pahn pil men kihong irail. Pwehki atail anahn ong irail, re sohte men dukiong kitail oh wia. E solahr pahn pil weksang. Koht pwung men me kitail wie pwongpwongih. Sapwellime mahsen mahsanihong kitail iet akan me kumwail pahn wia. Kumwail dadaur ei mahsen akan, iet me I kasik emenemen kumwail pahn wia. Eri ni ansou me kitail pahn kapwaiong mahsen en Koht nan atail mour, mweidohng mahsen en Koht en kin kakahluwa kitail, atail anahn akan me kitail pahn kohdo peki reh, a pahn kapwaiong kitail. Pwehki sohte mehkot nan atail mour me wia mehn kerempw, pwehki mahsen en Koht kin pweipweida nan atail mour rahn koaros. A kumwail esehda pwe pak tohto kitail souleng pil kin medewe, pil kin manokehla. Kitail kin wia seli insenatail kan me kaidehkin kupwuren Koht, oh ni ansou me kitail anahne sawas, eri kitail pwurodohng rehn Koht oh peki sawas reh. Soh, rahn koaros kupwuren Koht en kin pweipweida rehn emen emen kitail. Pwehki ni ansou me kitail pahn mi nan anahn me kitail pahn uhd peki reh sapwellime sawas, a pahn ketikihong kitail. Pwekida? Pwehki kitail wia seri pein kei. Sapwellime mahsen, sapwellime kosonned kin pweipweida rehtail ansou koaros. Eri kitail anahne kin kanekid kupwuren Koht nan atail mour, mweidohng mahsen en Koht me kin wia kahluwepen atail mour nan rahn akan koaros, pwehki kitail pahn pil kin pekipekilahng rehn Koht, oh en mwahngih me kupwure kin pweipweida rehtail ansou koaros, a pahn ketikihong kitail atail anahn akan. Pwe kitail wia seri kei me peik, kitail wia seri kei me kin poadidiong ih, oh kapwkapwaiong kitail sapwellime mahsen ansou koaros. Pwe ansou me kitail pahn pekipek rehn Koht, a e sohte mie kerempw ehu. Oh keisuh, ni atail kin kohdo, wahdo atail anahn akan rehn Koht, kitail anahne kitail en dehr mweidohng en mie mehn kerempw nan atail mour. Keieu me kin wia mehn kerempw, dihp. Nan Melkahka irelaud 66, iretikitik 18, koasoia, na kitail tehk mahs kawehwehn mahsen en Pohnpei et, oh kitail ekis mah medewehla kawehwe sang nan pwuken Pohnpei, Pwuhk Sarawi en Pohnpei e nda, ma I pohnsehsehla dipei kan, Kauno sohte pahn ketin karonge ie. Soangen kawehwe da ieu me duwehte met, me nda, ma I pohnsehsehla dipei kan, Kauno sohte pahn ketin karonge ie. Wehwehki, I sehse kumwail, ahpw ni ahi wadek, nda, ma I pahn pohnsehsehla dipei kan, de ma I pahn pirekek sang dipei kan, de ma I pahn kesehla sang ie dipei kan, a Koht sohte pahn ketin karonge ie. Ih duwen ahi wadek kawehwe nan pwuken Pohnpei e. Nan pwuken wai, nan King James Version e koasoia, if I regard iniquity in my heart, ma I kolokol dihp nan ahi mohngiong, a Koht sohte pahn ketin karonge ie. A nan pwuken Pohnpei e koasoia, ma I pahn pohnsehsehla, a Koht sohte pahn ketin karonge ie. Ma iei duwen dahme I wadek oh kawehwe, iei ih me pwung me pwuken Pohnpei e koasoia, a Koht en ketin mahkohng sapwung wet, pwe Koht kalahdiki kawehwe sapwung, pwehki kupwuren Koht koaros en kak wadek ah mahsen oh komourkihla. A ma I pahn pohnsehsehla dipei kan, a Koht sohte pahn ketin karonge ie. Eri wehwehki ngehi aramas emen me sohte wehwehki me I pahn wadek pwe nda, ahpw nan I kak kolokolete dipei kan, ngehi pil kapakapkihlahng Koht, Koht pahn pil ketin karonge ie. Soh, ma I pahn kolokol dihp nan ei mour, ma I pahn sohte pohnsehsehla, mwein ih me udahn konehng rehn nda, ma I sohte pahn pohnsehsehla dipei kan, Koht sohte pahn ketin karonge ie. Ma kitail pahn kolokol dihp, ma mie dihp ieu nan atail mour me kitail sohte men mweidalahng Koht, a pahn wia mehn kerempw ong ansou me kitail pahn kohdo peki sawas rehn Koht. Pwehki kitail kolokolete dihp nan atail mour. Kolokol dihp nan atail mour, wehwehki miehte mehkot nan atail mour me kolokol kitaildi sangsang rehn Koht. Ni atail kohdo rehn Koht, a pahn persent 100 me Koht anahne. Kitail dehr kihong Koht 99.9, a point 1 kitail kolediong kitail, kisin point 1 pahn kahrehiong Koht a sohte rong atail anahn, sohte pahn men karonge atail kapakap akan. Kitail en kihong ih soahng koaros, mweidalahng ih soahng koaros, dihp koaros me kitail ahn wia sang mahs, kohkohdo, ni atail kohdo rehn Kauno, ipwsapahlkier Ngehn Sarawi, kitail en mweidalahng ihr soahng koaros, kitail ahneki mour kapw rehn Krais. Pwe ma soh, a Koht sohte pahn ketin karonge atail anahn akan. Pwehki miehte dihp kitail kolokolohng kitail, me kitail kanekanekid nan mohngiong kitail. Ehu soahng me pil kin wia mehn kerempw iei peikasal. Nan pwuken Iakopus de pwuken James, irelaud 1, iretikitik 6 lel 7 e koasoia, ahpw kumwail uhdahn pahn kapakap ni pwoson oh sohte peikasal. Pwe me kin peikasal, rasehng ilok en nan madau kan, me kin pwungipwungidekki seli kisinieng, soangen aramas menet sohte kak koasoanehdi eh lamalam, oh pil aramas kohwei kohdo ni eh mwekid koaros, eri, en dehr lemehiong me e pahn kak ale mehkot sang rehn Koht. Eri peikasal e wia ahn imwintihtihn atail mour en souleng. Pwehki peikasal e wia pelien pwoson. Ma kitail pahn pwoson, kitail pwoson, ma kitail pahn peikasal, kitail pahn peikasal. Sohte pwoson oh peikasal kak mihmipene wasahkis, ansoutehkis. Eri nda aramas emen me kin peikasal, peikasal wehwehki kitail kohdo kitail peki atail anahno rehn Koht, a kitail pil pwurala medemedewe ma mehlel anahno Koht pahn ketikihong kitail de soh. Ih peikasal en mwo. E nda me kitail duwehte ilok en nan madau kan me kin pwungipwungidek seli. Kisinieng wahwa seli, iriripw seli oh wie pwungipwungidek seli. Kitail sohte kak koasoanehdi atail lamalam ma mehlel me kitail pahn ale atail anahno de soh, kitail wie pepeikasalki seli. Ma kitail pahn ale, soangen aramas me duwehte met Kauno mahsanih me e dehr pahn lemehiong me e pahn kak ale mehkot sang rehn Koht. Pwe kitail peikasalki Koht, sohte pwoson. Koaros me pahn kohdo rehn Koht, Pwuhk Sarawio mahsanihong kitail, irail en kamehlele me e ketin ieias. A Koht pahn ketin katingih emenemen me pahn kohkihdo reh pwoson. A ma kitail pahn kohkihdo reh peikasal, eri, a kitail sohte pahn medewe me Koht pahn ketin ketikihong kitail atail anahn akan, pwe kitail peikasal. Koht sohte ketin kupwurki peikasal. Ahpw pwoson, pwosonte me kitail pahn kakalehki atail anahn akan sang rehn Koht. Kesiluhn me kin wia koarohng nan atail mour, iei peki ni sapwung. Peki ni sapwung, wehwehki pil nan Seims irelaud 4, iretikitik 3, e koasoiaiong kitail: A ni amwail kin peki, kumwail sohte kin ale, pwehki amwail lamalam e sohte kin pwung, pwehki amwail kin pekihte mehkan men kansenamwahwih kumwail. I koasoia ni kapwunod me ma kitail pahn peki rehn Koht atail anahn akan, a pahn mihmi ni duwen kupwuren Koht, kupwur me mwahu. Soahng kan me mwahu me pahn mihmi ni duwen kupwuren Koht, ih me pahn ketikihong kitail. A ma kitail pahn kohdohn pekihte pwe en wia mehn kansenamwahwih kitail, Kauno e kin mwahngiher dahme kohkohdo mwowe. Ma kitail, dahme kitail wie pekipeki rehn Kauno kan, e pahn suwedohng kitail pwehki en wiahte mehn kansenamwahwih kitail, a e sohte pahn ketikihong kitail, pwe limpoak en Koht me pahn kahrehda e sohte pahn ketikihong kitail. Pwehki anahn wo me kitail wie ididingki Koht en ketikihong kitailo, e de pahn wia mehkot me pahn suwediong atail mour. Ih me kahrehda Koht sohte kin sapengki atail anahn akan. Ekei pak pwehki kitail kin peki ni sapwung. Kitail kin pekipekihte oh medemedewe dahme pahn kansenamwahuwohng kitail, dahme pahn mwahuwohng ie. Eri Kauno sohte pahn ketikihong kitail soangen anahn me duwehte met akan, pwehki kitail medemedewehte pein kitail oh dahme pahn mwahuwohng kitail, a Kauno mwahngiher me e sohte pahn mwahuwohng kitail. Eri I men kairkihla ire pwukat. Ma kitail pahn idawehn wiepe pwukat, a Kauno uhdahn pahn sapeng atail anahn akan me kitail pahn kohdo peki reh. Eri, soahng isuh wet, nantihong en wia mehn kaweid kitail ansou koaros me kitail pahn kin kohdo wahdo atail anahn akan rehn Koht. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet, kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr riekid samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdi ni lohpwuo, pwain ie dahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luhkei komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie. Kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luhlukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil ni epeng kan ni soutik kuloak 7, kaudokin kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik ni alem kan. Kalahngan en kupwuramwail koarusie. Kauno iei me silepein, I sohte pahn masak, pwe a kin ieiang ie, oh kin kamwakamwaite nan ei aluhko wei, a kaidehk arail anahn akan, e ale Kauno padahk me tipil eseier, me a limpoak pahn kolokol ie. Kauno iei me silepein, I Sohte pahn masak, pwe e kin ieiang ie. Oh kin kamwakamwaite nan ei aluhkowei, a kaidehk arail anahn akan, ei ale Kauno padahk. Met I pil ese mehlel me e limpoak pahn kolokol ie. Eri dahme I en wia? I en dehr salongala, I en dehr sapwungala, I en dehr luwetala, pahn kihkihong ete ei limpoak ong ie. I en kak kupwure ie, lao ei mour pahn imwisekla. Oh Kauno iei me silepe, I sohte pahn masak, pwe e kin ieiang ie. Oh kin kamwakamwaite nan ei aluhkowei, a kaidehk arail anahn akan, ei ale Kauno padahk. Met I pil ese mehlel me e limpoak pahn kolokol ie. Ma I pil lelohng apwal, tuhwong imwintihti, kin mwadang tamanda, a I inouong ie me e pahn ieiang ie. Koul ie rahn koaros, oh a limpoak ong ie, soh pahn wekla kohkohla. Kauno iei me silepe, I sohte pahn masak, pwe e kin ieiang ie. Oh kin kamwakamwaite nan ei aluhkowei, a kaidehk arail anahn akan, ei ale Kauno padahk. Met I pil ese mehlel me e limpoak pahn kolokol ie. Kauno iei me silepe, I sohte pahn masak, pwe e kin ieiang ie. Oh kin kamwakamwaite nan ei aluhkowei, a kaidehk arail anahn akan, ei ale Kauno padahk. Met I pil ese mehlel me e limpoak pahn kolokol ie. Oh met I pil ese mehlel me e limpoak pahn kolokol ie. I once was lost in sin, but Jesus took me in. And then a little light from heaven filled my soul. It bathed my heart in love and wrote my name above. And just a little talk with Jesus makes it right. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. Now when you feel a little prayer wheel turning, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right. I may have doubts and fears, my eyes be filled with tears, but Jesus is a friend who watches day and night. I go to him in prayer, he knows my every care. And just a little talk with Jesus makes it right. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. Now when you feel a little prayer wheel turning, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right. Let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. Now when you feel a little prayer wheel turning, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right. You will find a little talk with Jesus makes it right. You will find a little talk with Jesus makes it right.